Aza leshimai bukho rera. Topu za leshimai khaishu la para. Vali pelu mukote. Nisa. Leshimai jidao ni ali phoda le moko naki ngole hon la dala ha. Pick up suba. Saka alipa kya khale hain. Hello? Hello. Yes, sister, I mean, hello, baby. Baba, Baba. Hey, Baba kishi. Lona ke kya sumo da Baba. Baba. Hey. You know I'm single, so please, please be my girlfriend. I have a boyfriend. I'm sorry. Ni baba baba la ni ma. Ne? Ni vane. Ni vane. Ni vane. Sala. Chalo na kila khara. Desura, desura. Ya, lake, lake. Oh. Hey. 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 Ah, desura, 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 desura. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Hello, ro. Hello. I cry today, ro. And then dead. So we cannot continue the video today, ro. Dead. Bye bye. Bye bye. Bye.